Информационнӧй программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт. Студияын Ираида Батуева. Бур рыт! Талун выпускын: Кудымкарын паськыта лӧсьӧтчӧны локтан выборрез кежӧ. Крещение чулалас Кудымкарскӧй районын медпаськыт лыжнӧй гонка. Вьетнамскӧй вислобрюхӧй порссезлӧн гос меднебыт, кыдз сійӧ солалӧны. Месяцся невна унажык кольччӧ сія кадӧдз, кыдз миян странаись оліссез локтасӧ избирательнӧй участоккез вылӧ, медбы бӧрйыны Российскӧй Федерациялӧ президентӧс. Кольӧм годлӧн декабрь 18-ӧт лунӧ миян странаын пондӧтчис президентӧс бӧрйӧм сьӧрті избирательнӧй кампания. В настоящее время, значит, два кандидата зарегистрированы. Это господин Жириновский и господин Грудинин. Шесть кандидатов сдали подписные листы с подписями избирателей в поддержку своего выдвижения. И Центральная избирательная комиссия, как комиссия, организующая выборы, сейчас проводит, значит, проверку данных подписных листов и примет решение, зарегистрировать данных кандидатов или нет. Январь медбӧрья лунсянь омӧн страна пасьта уджалӧ «Мобильный избиратель» нима проект. Система открепительных удостоверений ушла в прошлое, и сейчас для удобства избирателей вот через эти три направления, ТИКи, МФЦ и сайт госуслуг, избиратель может прикрепиться к избирательному участку, где ему будет удобно проголосовать 18 марта 2018 года. С 25 февраля к этой работе присоединятся все участковые избирательные комиссии, которые расположены на территории Российской Федерации, ну и за рубежом, которые определены Центральной избирательной комиссией. Февраль 15-ӧт лунсянь ассиныс удж пондӧтасӧ избирательнӧй комиссиялӧн представителлез, кӧдна одзын сувтӧтӧм мог — шыӧтчыны карись быдӧс оліссез дынӧ. С 25 февраля будет поквартирный, подомовой обход. Как бы задача перед членами участковой комиссии стоит такая, чтобы зайти и постучаться в каждые двери, уточнить, выдать пригласительное избирателю, выдать информационный материал. Поэтому я вот еще раз обращаюсь к горожанам, чтобы относились к работе членов участковой комиссии с пониманием. Они работают в помощь и на благо нашим избирателям. Кудымкарись оліссезӧс корӧны не ордйыны ассиныс конституционнӧй долг да локны страналӧн медыджыт бӧрйӧммез вылӧ. Людмила Дмитриева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Кудымкарись оліссезӧс корӧны бӧрйыны территорияэз, кӧдна ӧтласа решеннё бӧрсянь благоустроитасӧ. Локтан выборрезлӧн лунӧ, март месяцӧ, кӧр быдӧс карись оліссез мунасӧ голосуйтны, пондас ковны участвуйтны эшӧ ӧтік голосованнёын. Уважаемые горожане, с 1 февраля по 15 февраля в городе Кудымкаре будет проходить сбор предложений по отбору общественных территорий, подлежащих в первоочередном порядке благоустройству в 2018 году в рамках формирования комфортной городской среды муниципального образования городской округ город Кудымкар на 2018-2022 годы. Уважаемые жители, просим вас принять активное участие по вашим предложениям, непосредственно территории, которые вы бы хотели, чтобы они были благоустроены. Это улицы, парки, скверы, набережные, площади, то есть места, наиболее посещаемые для жителей города. В администрации города Кудымкара определили объекты, где будет осуществляться прием граждан и установлены урны. Это бассейн города Кудымкара, администрация города Кудымкара, КДЦ определен у нас, Кудымкарская городская баня, а также магазин «Атлант» Юрина, чтобы это было создано для удобства жителей именно микрорайона Юрина. Уважаемые жители, ждем ваших предложений с 1 по 15 февраля, где вы должны будете предложить свое наименование улицы, сквера, парка, который вы хотели бы благоустроить, и ваши предложения, что вы хотите видеть. Кекур деревняись семья вӧдитӧ сьӧд рӧма порссезӧс и быдтӧ ас понда полезнӧй диетическӧй яй. Кытшӧм порсь яйись шогмӧ небыт гос и кытшӧм сёян эшӧ туялӧ сетны, эта йылісь одзлань. Ну, Филя, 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 Филя. Ну, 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 Филька, ну. Эта сідз аслас порссезкӧт баитӧ Лилия Носкова. Зэв ёна радейтӧ быдӧннысӧ и ӧткодя бура вердӧ рыт и асыв только шоныт да пӧтӧса сёянӧн. Куим месяцӧн одзжык гидйын оліссес содісӧ: чужисӧ квать порсьпиян. Нія хозяйкалӧн медлюбӧсь. Медучӧт писӧ инька вердӧ торйӧн, медбы ыджытжыккес тшыгйӧн эз кольӧ. Сёйӧны ӧні быдӧнныс ӧткодя, куимись, сідз кыдз маткаыс пиялӧм бӧрсянь ёна умӧльтчис. Ӧні, шуӧны хозяева, крепамӧны да быдмӧны одзлань. Мийӧ важын ни видзамӧ. Эшӧ оимӧ сэтчин мийӧ мӧд керкуас, мӧс пыр видзимӧ. А эшӧ видзим чочком порссесӧ. А потом, ну, кӧть сьӧкыт воис, и вот туснас мийӧ решили вот энӧ босьтны. Нія вьетнамскӧй вислобрюхӧйӧсь. Мяснӧй порода пӧ. Вьетнамскӧй вислоухӧйезлӧ колӧ унажык турун. Нія и гожум чулӧтӧны ӧтӧрын, сёйӧны и олӧны турунас, гидйын только узьлӧны. Ӧтлаын ныкӧт жӧ быдмӧ и мӧдік горт пода. Коза Белка, кӧда сетӧ чӧскыт кӧра йӧв, и курӧггез да петух. Нійӧ Носковвез гозъя сідзжӧ типпезсянь быдтісӧ асьныс. Ӧні и кольть сёйӧны асланыс курӧгсянь. Но медӧддьӧн сёжӧ радейтӧны сьӧд чужӧма порсёккезӧс, ныкӧт чулӧтӧны медуна кад. Любӧйӧсь ныкӧт, быдӧс вунӧтчан, быдӧс горесӧ вунӧтчан ныкӧт. Яй вьетнамскӧй породаа порсьсянь быдмӧ тырмӧмви. Унаӧн шуӧны и специалисттэзӧн доказаннӧй, мый нылӧн яй небытжык и буржык, абу ёна госа. Ну, за год сія быдмӧ до 90 килограмм кӧнкӧ. Поспеют, начкамӧ, холодильникӧ, тэ восковитишны. Партия на выйдет девять из ней, вот керимӧ, перво пять сразу ӧтік лунӧ. Потом куимӧ начкимӧ, сейчас яйыс холодильникын. Быдтӧм яйись да госісь семья лӧсьӧтӧ берся. Хозяева торйӧтчӧны, мыйын вьетнамскӧйезлӧн секрет. Вот когда ми сейчас порссесӧ видзамӧ, ми даже ныись сало керамӧ, соваамӧ. А ми сейчас привыкли совавны, кыдз раньше, одзжык ми соваимӧ сідз просто. Порсьсӧ только начкыван, сразу кулян госсӧ, госсӧ кулян, и ми сразу сійӧ соваим коробкаӧ. Сэтчӧ сов, быдӧс сэтчӧ специяэз, лавровый лист, сэтчӧ мый эм, перец, сійӧ быдӧс сэтчӧ, перец сован, вот сідз совавимӧ. А ӧні ми решили совавны этадз, небытжык воӧ салоыс. Вот ваыс понас пизьны луковый шелуханас. И сэтчӧ ми вэдзамӧ. И видзчисямӧ. Ма, не, это только невна пуыштны. Кыным минута примерно? Да пока вот, пока оз понӧ пизьны. Сідз мыйкӧ, ми не засекали, кыным минута. Ва пытшкын гос пуӧ недыр. Лук кильын нач вежӧ ассис рӧм, лоӧ басӧк, бытшӧм да небыт. Вот уже ваыс поніс пизьны, сейчас уже нійӧ колӧ кыскавны. Лук кильӧн ва пытшкын пуӧм сало бекӧрись мунӧ веськыта коробкаӧ. Эстӧн басӧк рӧма гос торрез ӧксьӧны уна. Нійӧ Лилия Владимировна тэчӧ гырись сов вылӧ, а вевдӧрсянь дзир невна солыштӧ. Вундалӧ чеснок да тэчӧ сьӧд горошекӧн перец, лавровый лист и гӧрд перец. Вевдӧрсянь нырыштӧ галяӧн нето мӧдік сьӧкыт торӧн. Сутки бӧрсянь радейтана сёян готов. Гос солалӧмлӧн способ нач простӧй, но кытшӧм уна ошкӧммез сія ӧктӧ. Быдӧнныс, кин пешліс лӧсьӧтӧмсӧ, донтӧны кӧр понда. Кыдз и уна мӧдік берся, кӧда шогмӧ порсь яйись. Порссесӧ видзамӧ, значит, быдӧс асваным сёяныс. И котлеткаэсӧ керамӧ, пельняннесӧ, студень, и салоыс, и колбасасӧ домашнисӧ асьным керамӧ. Быдӧс асваным, сія быдӧс не кытіськӧ босьтӧм, а асваным. Натуральнӧй? Натуральнӧй, быдӧс асваным. И полезнӧй. Вӧдитны вьетнамскӧй вислобрюхӧйезӧс Николай да Лилия Носковвез думайтӧны и одзлань. Нія откажитчисӧ чочком порсьсянь и адззисӧ этаись уна плюссэз. Ирина Батуева, Александр Рябков, Вести, Кудымкар. Верх-Юсьваись инькаэз готовӧсь лыжнӧй соревнованнёэз кежӧ. Быд рыт нія ыджыт котырӧн ысласьӧны лыжаэз вылын да бурсьӧтӧны ассиныс здоровье. Тӧв сьӧрна быд лун Верх-Юсьваись оліссез сувтӧны лыжаэз вылӧ да мунӧны посад гӧгӧр быдкодь маршруттэз сьӧрті. Этадз инькаэз вынсьӧтӧны здоровье. На пенсии начала, где-то 8 лет, наверно, ветвӧтамӧ. Ну, гленитчӧ ӧддьӧн, ӧддьӧн полезно. Хотелось бы каждый день, но каждый день не получается. Мунан, кӧр сэтшӧм гортын это тяжёлӧй обстановка ли мый, пройдёшься по лесу, и быдӧс воӧ это нормально, быдӧс воӧ, легче воӧ. Кӧр адззан ас гӧгӧр бытшӧм вӧр-ва, кывзан кайезӧс да лолалан сӧстӧм ру, сэки некытшӧм шогӧттэз озӧ кутчисьӧ, лыддьӧны инькаэз. И некытшӧм сайкыт погоддя нійӧ оз вермы повзьӧтны. Талун ӧддьӧн тӧла, но нія бӧра лыжаэз вылын. Менам некытшӧм память ни абу, ме ог и тӧд, кӧр пондӧті ветвыны, ме всю жизнь ветва. И каждӧй вун, и пыр, и менам вот товарищӧ ӧддьӧн бур, ме сыкӧт каждӧй вун муна. Ог ме шогав, оз и ков шогавны, некшӧм перерыв ог кер, мало ли, мый сэтчин юр висьыштас, так, наоборот, петан, вӧрӧттис мунан, юр дугдӧ висьны. Татісь унажык инькаэс быд год примитӧны участие «Лыжня России» нима вермасьӧмын, и не дзир вермӧм понда, нылӧ эттшӧм пантасьӧммес сьӧлӧмви. 5 лет подряд ни ме ветві «Лыжня России» вывас. Кытшӧм результат тіян? А ме только участие. Потому что индетӧ не 50, и 60, и 70, и 40, индетас асет неды. Чужо симӧсь, а медыш. Но а нія, киннэз понда лыжиэз вылын озжык гленитчы ветлӧтны, мунӧны скандинавскӧй ветлӧтӧмӧн. Маргарита Кудымова шуис, мый эта могыс керӧ крепытжыкӧн сьӧлӧм. Ветвӧтны беддезнас, висьтавӧны, что полезно. Ме понді шогавны, вот ветвӧта немножечко. Кор шогава, ог ветвы. Думайта, что мыйкӧ буржык воас. Ӧтӧрын кад чулӧтӧм керӧ крепытжыкӧн вывтыр, сетӧ вын да отсалӧ гажажыка чулӧтны прос кад. Ме бы висьтава томжыккесвӧ, чтобы нія етшажык пукаисӧ за компьютером, лучше бы сувтісӧ на лыжи и ветвисӧ вӧрӧ. Пока выныс эм, пока лыжняыс эм, лучше на свежем воздухе ветвӧтны. Здоровее сідз воасӧ? Здоровее воасӧ. Катались мы с тобой на лыжах, всю дорогу ты молчал, то смотрел влюблённым взглядом, то загадочно вздыхал. Холодно, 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 на морозе песни петь. Людмила Дмитриева, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар». Медмассовӧй лыжнӧй забег чулалас эта неделя вылын ни. Кудымкарскӧй район лӧсьӧтіс соревнованнёэз понда трасса и кресеннёӧ видзчисьӧ лыжниккезӧс ас дынас. Кудымкарскӧй районлӧн администрацияись спорт сьӧрті отделын мунӧ дзирыт лӧсьӧтчӧм. Шоччисян лунӧ чулалас 10-ӧт районлӧн юбилейнӧй лыжнӧй гонка «Лыжня России 2018». Всероссийскӧй соревнованнёэз миян странаын мунасӧ 36-ӧтісь. Выдали нам, значит, из Министерства спорта 100 номеров и 100 шапочек. Мы закупили ещё, значит, сшили шапочки «Лыжня России», Белоево. Значит, заявилось уже только школьников 370. Я думаю, что ещё у нас впереди ветераны спорта, работающая молодёжь, студенты Кудымкарского района. Радейтана лыжнӧй забег вылын, кӧда уна годдэз сьӧрна чулалӧ Белоевоын, таво ӧксясӧ эшӧ унажык спортсмен да болельщик. Эта лоис тӧдса заявкаэз сьӧрті. Лыжниккез понда быдӧс лӧсьӧтӧм ни. И тӧдчана торрез видзчисьӧны ассиныс час. Кыдз шуӧны тренеррез, «Лыжня России» — Кудымкарскӧй районлӧн фишка. Сы вылын ыджыт спортӧ петӧны виль вермиссез да чужӧны лидеррез. Грамоты подготовлены, вымпела готовы, значит, медали закуплены и кубки. А также наиболее отличившихся, лучших спортсменов ждут ценные призы, денежные призы. В этом году нашему тренеру, лыжнику Кудымкарского района Владимиру Дмитриевичу Денисову исполнилось 70 лет. И вот право поднять флаг соревнований будет предоставлено ему, и будет ему подарен ценный подарок. Это у нас первый тренер Володи Никитина, который в этом году четырежды стал победителем всероссийских соревнований по кроссу. В воскресенье, ещё раз, в 12 часов мы ждём жителей Кудымкарского района на нашу традиционную лыжную гонку. И пусть победит сильнейший. И эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасям ашын рытнас. Быдӧс тіянлӧ бурсӧ, адззисьлытӧдз.